Hita saluhutna boi hita marhahipason, tarlumobi nunga taulahon i ma ulaon pasahathon sulang-sulang pahompu, i ma pihak Pardosi tu hula-hulana marga Nainggolan. Mauliate ma di Tuhan, tung pe songon on situasi mardalan do anggo denggan. Anggo hubereng hami, ruhut-ruhut ni adat i mardalan do sude. Puji Tuhan ma ate, sampe tu sadari on. Mereng mardalan do denggan, so adong na murung-urung, so adong na martoba, dang adong na marungut-ungut, na matua, na magodang marlas ni roha. Jadi dison ma hujalo hami, i ma songon pinggan na hot, pinggan olop-olop, anggiat ma tutu mangolophon na uli, mangolophon na denggan on tu joloan on tarlumobi di hamuna kedua belah pihak na marhula boru. Jala dison adong parbue pir, boras si pir ni tondi, asa pir-pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, luju-luju ma tong nang angka pangomoan. Jala dison adong ringgit sitio suara na pinatupa ni pamarenta. Mambahen las tu saluhutna angka jolma. Jadi anggiat ma tutu marhite ulaon sadari on, jaloonta ma tarlumobi di hamuna kedua pihak suhut on, jalo ma pasupasu sian Tuhanta. Asa dohonon ni na martua-tua, balintang ma pagabe tumandanghon sitadoan. Arimu ma gabe saluhutna na marhula boru. Ai nunga tangkas hubereng hami hamu marsipaolo-oloan. Asa songon i ma di inang Ompu Narto boru, nang songon i di kakak nami ate. Las ma rohamuna nunga mardalan do denggan di hamuna na marhula boru. Asa dohonon ma, tugu-tugu di lombu, andor haditi ma tugu-tugu di horbo. Nang saur matua ma hamuna, huhut ma tugu-tugu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ma hita mardalan dohot denggan di bagasan, sahat ma hita horas, jala sahat ma tu panggabean. Rap mandok ma hita, olop-olop tolu hali. Olop-olop, olop-olop, olop-olop. Puji Tuhan. Nah, pasahat hami ma, sektor dulu, hami. Puji-pujian sombahonon nami na pungu tu jolom ale Tuhan. Unang sian las ni roha nami, iba sahat tu tingki on diramoti Ho do hami, dari samput rai nami marhahipason sahat tu ari sadari on. Tar i ma mangihut di Tuhan, Ho ma tong na mangaramoti, daging tubu nami sitong terpani marhahipason. Tangkas diboto Ho ale Tuhan parpunguan nami, iba sahat tu tingki on i ma na marlas ni roha do hami. Na ro amang boru nami tu tonga-tonga ni alaman nami ale Tuhan pasahathon adat na gok i ma di sihabatahon nami. Ale Amang na basa, pos do roha nami asa Ho tongtong na mangiring-iring daging tubuh nami tu angka adat na mangihut. Tung pe mardomu sirang hami tong sian inganan ni amang boru nami on ale Tuhan, Ho ma tongtong na mangaramoti jala pataruhon hami tu inganan nami saluhut marsada-sada marhahipason. Suang songon i keluarga besar Pardosi ale Tuhan na laho tinggalhonon nami, na mangihut-ihut ale Tuhan. Ho ma tongtong na mamasu-masu, Ho na mangaramoti, asa unang hurang manang dia na hupinasahat i. Alai tangkas diboto hami ale Tuhan, marlaok dosa do hami, maralohon dongan jolma. Tarlumobi maralohon Ho ale Tuhan, jumolo sesa ma i saluhut hadosaon nami i. Asa talup hami manjalo basa-basa na hita pamodop tu hami, gabe marsada-sada. Antong asi ma roham ale Tuhan, tu hami martangiang. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop jala sipalua hami.